Tuni'ng pai lo te bel hamsia maw. A chui la ngah lo ding, tipah. Tua ciangah laibu zong ngah lo ding, hong pai teng bek pia ding, sia. Hong pai teng bek. Hong pai lo ta ding cih om lo maw. Hehpihna zong tua dan mah maw. Hehpihna a kihong laitak a maw, tun hiah, tuni sung pen hehpihna, grace. Ina, hehpihna hun sunga gupna na sang kei a leh pen hiah, rapture ni cianga na pha kei a leh, bang ci leh amah tu hun ciang piangthak maw, piangthak lo cih pen kei bang dong nuam nawn lo. Maw, mi kim ei mite bang piangthak ci vive. Tua cianga van gam tung taktak, ma tung tak lo ding tua bek kidong ahi ve. Tua na leng zong upbuai lo lai maw. Tua cianga rapture ni bek cia ki-en dia ve. Rapture ni ciang leng kei leh bel i kam in ah Jesu, Jesu cia biakinn hong paipai a, thu i ngetnget a, worship hong nuam i sak hanga leng kei leng bel a man hi lel. Maw, tua cia tua a leng lote pen, hiah, hehpihna hun sunga pen an bang hi leh pen hong kiluisak ahi ve. Tua hong kiluinasak sunga pen amah buffet ci i thei ngei na, buffet. Buffet ci i thei na. Bang a? Ha? Buffet ci nak leh pen tawm bek om lo, tampi tak maw. Sa namkim ahi ve. Tun hotpot buffet ci hoi thei na. Tua bang leh pen aksa, voksa, bawngsa om. Tua ciang ngasa om, pazun om, yibawe om maw. Sa ak cih namkim a om. Anteh zong pen nam khat bek hi lo, nam li nam nga tampi tak om. I thei na. Buffet ci leh pen namkim phial a om. Tua cianga buffet cihna sunga zong pen i deih zahzah kine thei ahi ve. I gilvah dong maw. I thei na. Tua cianga tua tawh kibang gupna pen en theih lo ding in ah, tun buffet sai pai leng ma thamin caw hong zong a kansa zong om ahi ve. Eng kei bang pai leng thamin caw pen i neknek ei cia thamin caw hong kideih nawn lo. Tua a sa teng maw. Anteh zong kideih lo. A sa teng a sa pazun, pazun bang khat ve na leng hi zahzah ahi ve. Tawi khat ahi ve kei neng maw khat ve. A pazun bebek maw. Tua lo aksa bangsa tampi tak pha lai. Ina, khamtaka a kine hi lo. Cinopna i duh teng a kine ahi ve. Tua pen thei lo dingin ah lut dingin maw, buffet cinah tua nang i nek ngei thamin caw i cianga thamin caw bek mah na ning cia, thamin caw na nek a lai pen thamin caw bek hi yau lel. Tua na nek lo teng pen nang a sum hi yau nai ve, ong pete na ong pekhin hi lel lai ve. I theina, i telna tua tawh kibang. Pai cianga tun deng cia Topa i sui inah ong thuaksakna teng gen dingin ah, rapture ni-a i pha kei a leh pen hehpihna hun bei tai cia pen nang i sepna tawh Jesu i sep zah a na sep zawh a leh bek gupna ngah pan ding hi ta ai ve. I theina, i theina, rapture khit ah maw, chauh tawng hun ah pen Jesu thuak zah na thuak ngam a leh bek ngah kik ding hi ta. Jesu thuak zah pen ol lo ai ve, tua hun tak ciang maw, ol lo. Christian a leng to lo, rapture ni-a a pha lo Christian 10 om leh 10 ah khat bekin a thuak ngam ding ai ve. A thei uang kuaman thuak ngam lo. Maw, kisi pak lo ding. Tun covid lai na leng zong pen maw, hoihtak en lo. Covid lai a, a dede ei ngam bang pen na set taka thong kideng ai ve. Sikat a zui lote maw, thong kikhia. Ai kei tun ei khiang bang hi leh pen ki lockdown inah a vak teitei te kiman ai ve. Kisat mang. Tun tua hun ciang pen tua sang na sia zaw ding. Tua chauh tong long thuah lo. Pasian mah um veve ning na ci a leh pen ong bawlsia ding. Plek dang ong ta ci ong kuikui ding. Eng si lo ding, a si lo ding a ong bawl ding, a ong kuikui ding ai ve. Theina, tua dan na thuak ngam a leh bek gupna ngah pan ding. Meisi, ei si na yau a si yau leng thukhat ai maw, si yau leng ol mah, eng tuna si pak lo ding. Tua dan ang kibawl ding ai ve maw. Cinopna pen hehpihna ci cia tuntun i tawh kibang i ci dan mah. Deng cianga a chuing pe ding, laibu letsong pe ding. Tua letsong ei cia tua dinga zong lungdam zong cih ko lo, letsong kipia hi ta i cia maw. Nang na sang leh pen ong pete lungdam hi yau ai ve. I theina, teng ei lecin maw, lawmte letsong teng ei lecin pen a ngahte sa a pete lungdam zaw. A hianga a lungdam nang pen, tua na ngahna pen nang pen lungdam taka hi lecin pen tua a pete pen ong en inah pen a lungdam mahmah hi ai ve. A pete pen lungdam zaw maw. I theina, a hianga sia singpi laibu deih si nge, a kila a chui dawn nuam si nge a cia leh bel a man. Tuni ang pai lo ten pen zing ciang a laibu 2000, a chui bung khat 500 ai leh 500 a lei kul hi ta ai ve. I theina, hehpihna ci pen tua ai ve maw. Lei kul lo maw, man piak kul lo.